Añára ki gorí? Borok. Tará zai Malaysia, tará zai Malaysia, Thailand. Mou sabla. Zibá daházar bái ain video mazé ya. Iín hoçiyar hoóibbar né. Iín óilde Malaysia zon maiyafuain ókkol zara entuya. Malaysia zadde maiyafuain iín na. Sóna bái ain, maiyafuain iín Malaysia zadde. Mani garir mazé ze gari tuille, gari olai video goriyére, yián TikTok or mazé saijje diya video yián a. Tóile video yián aññí onorár play gorí dahái nofarir, osolot onoráttu dekóra. Tóile yián or mazé uite hoódde nasta hábi né. Te tuáñra Rakhine State or manúic, te tuáñra giya hotá zano né, mok hotá zano né, te Borma hotá zano né, tuáñra hoçé zoór goi de, tuáñra Malaysia zoódde né, te Malaysia zaite to Thailand góla foribó, Thailand bá gúriyeré za foribó. Te tuáñra Malaysia kiyólla engori zoór goi, Malaysia ma tuáñráttu ki asé de, zedún niki hoódde aññí hoódde onorár manúic iín hoódde áñçaiyí, bekkún hoódde hoódde zadde, Malaysia zadde, endilla hoór. Toi kessú manúic foñté gáçe gom ó tákit fare, kessú hóraf ó tákit fare. Yiánor bicóye honó aññí hotá hoi nofaijjúm, hóraf ódde gom asé de yián. Mogor manúic iín zadde hondilla ocántir mazé zadde yián soóna. Siyara surot honle óigiyoi. Dóro buçot soijjé, buçottú garit soijjé, garit soriyoré mani faárottú áñçi zoñl bái zai. Toi hoçé gólor goi, Malaysia gólor goi. Toi hás gorí bái ain, e jiníc yián hotá aññí hoitó saidde honnán. Édin duk gorí kiyólla za foribóde zaga híyanot. Kiyá both loi zadde éçe doriyar mazé báci zargói. Ar kiyá murallani zadde éçe hoto dhoilla fotorona óijjargói. Toi hás gorí boóut dóronor boóut dhoilla meénnot ókkol, hoctó ókkol óijjargói. E jiníc yíanottú ligel bafe zudi zai faredde óile añárálla cúndor nóoibo né. Zudi eéinla suri sari gorí zaile to añára to bicí lussan óijjargói falla.